Sete avek bokou lazwa ki bann zabitan Anse Aux Pins ti akeyir Prezidan Danny Faure kot louvertir zot nouvo housing estate Grand Bassin. E sete Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Madanm Pamela Charlette, ki dayer i en zanfan Anse Aux Pins, sete li ki ti akonpanny Prezidan Faure pour devwal plak pour ofisyelman ouver sa nouvo housing estate. Sa proze lakaz i form parti sa progranm 24/24 dan bann distrik partou atraver Mahé, Praslin e La Digue. Sa enn proze Grand Bassin pou benefisye 12 fanmir ki ti osi resevwar lakle zot nouvo lakaz. En pti parkour dan distrik depi Bodamier, Karyol e menm zis akote Ex-Onezime, nou kapab war legzanp konkret lepa sa gouvernman dan nou distrik. Sa proze ozordi i en lot legzanp ki demontre kapasite e devosyon nou gouvernman pour asiste son pep avek en zoli prodwi lakaz lo en sit ase difisil. Mon rapel dan mon letan lanfans, sa sit ti enn ki ti vibre avek bann madanm pe lave dan larivyer, lenz sek lo zerb e bann zanfan pe bennyen dan larivyer. I annan nou ki ti pas en zournen dan sa landrwa. Ozordi, sa sit in ganny transformen pour kapab delivre en vizyon Prezidan Faure pour 24 lakaz dan 24 distrik. Konman en zanfan distrik Anse Aux Pins, mon tre enpresyonnen par transformasyon sa sit. Travay konstriksyon lo nouvo housing estate Grand Bassin Anse Aux Pins ti konmanse an Out 2018 e in pran 24 mwan pour konplete. E sete Ascent Project ki ti resevwar kontra pour konstriksyon sa proze lakaz. Sa enn proze lakaz in kout 15.2 milyon roupi. Provizyon pour lakaz in touzour reste en priyorite gouvernman Prezidan Faure e i avek plezir ozordi ki mon remet proze avek bann zabitan. Proze lakaz Grand Bassin in ganny konstri lo en teren ki ase difisil. E lefet ki sa proze lakaz i baliz avek en larivyer, kontrakter in bezwen fer amelyorasyon lo semen ensi ki bordaz sa larivyer. Sa nouvo proze lakaz Grand Bassin i konpri de blok, sis unit de lasanm e sis unit trwa lasanm. E sa bann lakaz in ganny design e konstri avek bokou plis lespas anndan pour konfor bann nouvo zabitan. Anmezir ki bann dimoun ki pe reste dan lakaz emergency zot bouz dan zot nouvo lakaz, pou annan konstriksyon en trwazyenm blok ki pou fer en total 18 unit pour Grand Bassin Estate. Lo non bann nouvo zabitan Grand Bassin, Madanm Chinta Bastienne ti annan sa pour dir. Apre plizyer lannen espere e fer nou kontribisyon neseser, ozordi nou fyer nou kapab ganny asiste avek en lakaz. Avek lagras Bondye e bokou pasyans, tou in posib. Mon remersye tou dimoun ki par deryer en tel proze lakaz isi dan distrik Anse Aux Pins. Pour bann ki ankor pe espere pour ganny asiste, pasyante, sirtou pa dekouraze. La prezan i reste lo sakenn de nou zabitan sa housing estate pour asire ki nou gard nou landrwa prop e ki nou viv byen ansanm konman en fanmir ini dan nou pti kominote. E mon swete ki letan a pas vit e ki nou a fini pey nou lakaz. E bann envite kot louvertir sa nouvo housing estate Grand Bassin ti osi enkli Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman e Economic Planning, Msye Maurice Loustau-Lalanne, Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Madanm Linda William-Melanie, DA distrik Anse Aux Pins, reprezantan Ascent Project, staff Minister pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, staff PMC e lezot envite distenge. Tou sa bann envite, ansanm avek Prezidan, ti akonpanny bann nouvo zabitan pour fer en letour dan zot nouvo lakaz pour vwar en pti pe ki mannyer i ete anndan e menm andeor lakaz. Progre pei gide par vizyon Prezidan Faure i kont bokou lo bann kominote parey, fonde lo bon valer e bon vwazinaz. Nou kont lo zot bann zabitan pour pran ka ek zot lakaz. Kontinyen travay dir pour benefis pei e repeyman zot prop lakaz. Ansanm nou'n fer bokou progre dan distrik Anse Aux Pins. Mesaz Prezidan Faure e son gouvernman i tre kler e senp. Nou reste angaze pour kontinyen fer plis lakaz dan distrik Anse Aux Pins pour nou frer ek ser baze lo zot bezwen e mwayen.